Rateko, nela di mwela Kongo. La valorisation de la culture Kongo étant un projet pilote de la radio-télévision Kongo, la Rateko aussi. Chers téléspectateurs, nous vous invitons à notre deuxième numéro de votre émission Kieleka muna Ndinga. Venez découvrir avec nous les réalités de notre langue et la valorisation de notre langue Kongo. Mbote mbuta. Kiambote papa journaliste. Lenda zaya, mbuta, nkumbu aku nani? Kwetu. Bon, mono nkumbu mono Tuseo. Tuseo. Tata Tuseo. Lenda kutuvana kingana kimosi bambuta bavovanga kwa bana? Tata, vo mambu bavananga kwa bana, vo mwana kazolele wa ko. Bon, mu lumbu kia wunu, donc mpasi. Génération mono yo mbutukidi, donc parce que déjà âge na ya ndadi déjà ina ya mono. Donc génération ya butidi mpasi. Donc Kikongo kavilisa ndinga ina ntama. Bakisa muna, donc bana bakuma kaka Lingala, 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 Kikongo kina kavila. Kingana kimosi lenda vana kwa mwana. Mu longa mwana. Bon, mu longa mwana. Balonga mwana ndo una kwenda ku makinu, ka ndo tukidi ko. Vo ndo tukidi, déjà makulu wele mamona kuna. Mais ndo una kwenda, kitenye unkele mu Kikongo, kasi bakisa, sila yokela kwenda. Longa mwana ka kwenda ku makinu, ka ndo tukidi ko. Ndo, longa mwana una kwenda ku makinu, ka ndo tukidi ko. Vo ndo tukidi, wele mona makulu na kuna. Tutondele mbuta. Merci. Matondo. Ya mpangi, kiambote kiaku. Kiambote ngwa nkazi. Tulenda zaya nkumbu aku nani? Nkumbu mono Mfumu Kikeba, Maître El Moko. En tout cas, reconnu na Kungungu. Mfumu Kikeba. Mfumu Kikeba. Lenda kutuvana kingana kimosi ya beto Bakongo? Mais kingana tukuvana, kingana kia lulendo kia bakulu. Kadi bana, bana ba nzayi, ka bata wa ko. Lubapela ke ba kwa makwanza nga tiaku. Si basimba doti na bambuta. Kadi madoti ma tona simba nga mona. Ntasi bulangana. Ba beto to fuema. Mama, oui, est-ce que lenda kutuvana kingana kimosi ya beto Bakongo? Kingana kimosi ya beto Bakongo. Mbende ti kingana lenda vova. Se ye ngudi vo bafwidi, bana bayungane, bana basidi kinsioni. Matondo mama, tuyangalele kite. Ka mambu. Matondo. Mpangi ame. Mpangi ame, kiambote kiaku. Mbote. Tata, tulenda zaya nkumbu aku nani? Nkumbu ame Arnaud Kabi. Arnaud Kabi. Tata Arnaud Kabi. Mwana Nkongo una? Mwana Nkongo una. Est-ce que tulenda baka bingana bitatu? Bingana bitatu, en tout cas, mu nkia contexte mpasi ya zaya. Kuna mbe beto Bakongo tuvovanga, mwana Nkongo bingana, mwana nsamu mingi. Mu contexte ya longila mwana. Longila mwana. Bambuta bau vo, longa mwana uta kwenda ku makinu, kansi ka yo kwe tukidi ku makinu. Lemvwa koto, bikila. Bu kia mataku, batu pasula. Ah, tutondele beni, mwana Nkongo kibeni una. Ingeta. Mono nkumbu ame Tusamba Ndongala Gilbert. Kingana kimosi kiata bambuta bau, makata ma nsusu, mu kati maswama. Disongele, vena mambu mankaka ka mavaikanga en public ko. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission Kieleka muna Ndinga. Et continuez à nous faire confiance en valorisant notre langue qui est Kikongo. Merci et à la prochaine occasion. Nous vous aimons beaucoup. Au revoir.